n'intervenait qu'à l'école. Tous les jours, on parlait patois. Eune amelle, un marabout, des bêtes, eune neuche, un écourcheux, des truches, tout le monde savait parler de leur lieu. Aujourd'hui, le patois est pratiquement disparu, à part quelques anciens, quelques irréductibles qui veulent maintenir les anciennes façons de parler. Rue, dins l'temps, à la chaussure. Au boé timps, chés tisseux, i partottent démarier chés bétraves. Quand i r'vnottent, qu'i avottent bien ouvreu, i avottent un bon pécule. Ch'étot au momint d'el ducasse. I avot des jus d'Baudin plein l'plache du marais d'Sèvres. Pa tous côteux, in faisot un grand nettoyage. Dins tous chés masons, in préparot l'dîner d'el ducasse. In faisot toutes sortes d'tartes. Des tartes au chuque, des tartes à l'crome, des tartes au libouli, des tartes à prones. Chés cuisines, al n'étottent pas modernes comme achteure. Alors, in mettot chés tartes erfrodjeu su chés caïères. Bé sûr, un jour, i a un écherveleu qui s'a assis sur eune tarte. Vous savez tous qui ch'étot ? Ouais, ch'étot Tarte-au-cul. Bon. Attendez, je vais me brancher, hein. Je me connecte. Voilà, vous m'entendez là maintenant ? Oui. Bon, on va mettre ça dans la poche, je sais pas si... Allez, je vais le mettre là-dedans. Ça sera mieux. Voilà. Ah, bon alors, le patois, j'aime pas ce mot-là, moi. Patois. Parce que patois, c'est dévalorisant. Et c'est le mot qui est employé par les personnes qui ne connaissent pas la langue et puis qui disent, bah, c'est du patois. Alors le patois, ça se retrouve partout, dans toute la région, dans toutes les régions. Hein, en Champagne, en Normandie, dans le Midi, tout le monde parle patois, c'est pas le même, hein. Mais au nord de Paris, la langue d'oïl, les langues d'oïl, ben, c'est le champenois, c'est le picard, le normand, voilà. Et bon, il y en a encore quelques-unes. Et il y avait notamment la langue d'Île-de-France, le francilien. Et le francilien, avec toutes les langues d'oïl, ça a formé le français. Le français, c'est issu de toutes les langues régionales. Et le français est apparu au 17e siècle. Et puis le picard, il existait depuis le 13e siècle, puisqu'il y a un texte en picard qui est à Valenciennes, à la bibliothèque de Valenciennes, hein, la, comment c'est, d'Eulalie, je sais même plus le nom. Mais enfin, bon. Et donc, le picard était avant le français. Mais il y avait le francilien qui existait aussi avant le français. Et avec tout ça, bon, ben, le français, et je vais donner un exemple. Ben, le carbon, hein, il y a le carbon, la carbonnière, c'est du picard. Mais en français, ah ben non, ça fait pas beau de dire car, les K, ils ont été transformés en che. Ce qui fait qu'on parle du charbon, de la charbonnière, du charbonnier, mais on dit carbonifère et on dit carbone. C'est un des éléments du français bizarre. Voilà. Bon alors, donc, ben, je vous remercie d'être venus aussi nombreux. On n'en attendait pas tant, mais bon, on avait prévu quand même 100 places. Voilà, alors, ben, on va démarrer. Alors, on va démarrer avec de l'épinette. Alors, je sais pas si vous connaissez cet instrument. Ah ben, il est là sur scène. Voilà. C'est une planche avec des cordes, hein, des cordes de guitare, des cordes, pas d'accordéon, des cordes de violon. Enfin bon, il y a des cordes et on joue en grattant. Voilà. Et ça résonne par la table de résonance et la table qui est en dessous, ça résonne aussi. Et là, ça va résonner un peu plus parce qu'il y a un micro devant, quoi. Voilà. Bon, alors, je vous laisse avec Jean-Marie et son épinette qui va, hein, nous interpréter quelques chansons récentes, modernes. Non ? Vous croyez pas ? Ah, pourtant, hein ? Allez, à tout à l'heure. Savez-vous avec quoi on gratte ? Non. L'aiguille. L'origine, c'est ça, donc ça marche. Et ça, vous savez ce que c'est ? C'est des anciennes baleines de corset. Mais c'est de la baleine. C'est du fanon de baleine. Alors maintenant, il faut trouver les merceries qui ont encore ça. Ah oui. On se le souhaite ou on le refait, hein ? Interdit de mettre des mots, hein, là-dessus, hein. Je vous connais, hein. Du cresson qui pousse à l'heure. Eh oui. Allez. Voilà, monsieur. Encore ? Bon, ben, ça, pas de problème, hein. Oui. Ce monsieur, il joue depuis combien de temps ? Oh, pff. Depuis qu'il est né. Alors, c'est bon. Commencé avec le mulet. Il est né avec. Mais il connaît pas la musique, hein. Ah non, c'est un autodidacte. Il joue l'oreille, quoi. L'oreille. Voilà. Ah, l'oreille. C'est-à-dire que l'épinette, quand il était petit, il l'a cassée. Donc, du fait, il en a reconstruit une. Ah oui. Voilà. Pour remplacer celle qu'il avait cassée. Son père était en colère, alors il l'a remplacée. C'est mes grands-parents qui ont évacué la guerre 14 en Belgique, chez des cousins. Mon père, il avait 6 ans à l'époque. Et ses cousins, ils jouaient de l'épinette. Alors, bien sûr, il est revenu avec une épinette. Il faisait des momies qui devaient être autre chose. Du coin de Darfley. Et ça se faisait dans le coin, hein. Sur Avesnes-les-Aubert, il y en a qui en faisaient, Gernez. Il y en a beaucoup, hein, d'Avesnes-les-Aubert. Bon. Alors, bravo. Voilà. Je vais t'équiper comme Elsa, hein. Les gros pocs de, bah, hein. Bah ouais, hein. J'ai fini, hein. T'as fini, t'as fait ta... Voilà, ça devrait aller. Ça devrait. Attends, je te mets derrière. Donc là, vous voyez... Donne-le, je vais mettre dans la poche. Ah, si t'as une poche. Ah, bah oui, j'ai une poche. Bon, bah alors, voilà. Bon. Hein ? Ça, c'est de la musique quand même, hein ? Ah oui. Ah ouais, là, hein. Elle est très, très récente. Et ah bah, là. Voilà. Mais il y a d'autres musiques, hein. Je sais pas si vous connaissez la musique de l'ordinatique. Non. Ouais. Bah, elle va se retrouver avec deux femmes, Guéguette et Fifine, qui parlent d'ordinatique. Voilà. Allez, j'm'in vas m'mucher derrière min rideau. Allez. Hé, Fifine ! Quoi de neuf ? Mes dents. Et ses dents qui étaient quoi ? C'est ses dents qui étaient bloquées. Te peux m'bailler ta mail ? Ma quoi ? Ta mail, eune adresse électronique. Mi, j'habite rue Macintosh. T'as pas d'ordinateur ? Non, mi, j'n'in ai pas. Non, je n'ai pas d'ordinateur. Alors. Mimile, i a eu l'tour. Ah bon, quoi qu'i li est arrivé ? Eune fos, j'el vos sortir de l'maison, ouvrir s'boîte à lettres, raviser d'dins, et pis l'arclaquer et r'venir à l'maison. Ah. 5 minutes après, i arcomminche l'même manéche. Ah bah. 5 minutes après, v'là-ti pas qu'i armet cho. Mais là, i a tell'mint claqué el porte de l'boîte à lettres qu'i s'a pincé ses dogts. Pourquoi i faijot cha ? I paraît que dins l'ordinateur, qu'i li disot qu'i avot du courrier. Alors i allot vir. Mais un aute coup, i a eu un ramdam dins s'bureau. Et j'm'in vas l'vir, j'el vos à s'téléphone, et d'bout sur s'bureau, in train d'gigoter comme s'i dansot el danse ed Saint-Guy. Ch'est un drôle ed phénomène, t'n homme. Quo qu'te fais, que j'ai dit. El technicien, l'assistant technique, i li disot qu'i fallot qu'i monte sur s'bureau, fremer l'ferniète. Alors, achteure, son achteure à Mimile, ch'est l'ordinosaure. Ah bah, min Nanard, all' l'appelle l'phonard, pasqu'i est toudis sur sin téléphone. Te sais, Guéguette, quand t'as un achteure, te l'as pour toudis. Pis même, quelquefois, on oublie le vrai nom. C'est comme Cucala. Cucala, eune Polonaise ? Non, je me rappelle plus. Celle qui avait un patou comme un mandaprone. Ah ouais, je vois qui c'est. Mais c'est tellement une bonne personne qu'achteure, elle l'appelle Cœur Kala. C'est vrai. Alors, on donne ce qu'elle dit. Mais tertous, quand i voyottent, i disottent : « Mais queu cul qu'elle a ! » Non, Cœur Kala. Le cœur. Et de revenir à ce... Non. Te devros venir au cours d'ordinatique de chat culturel. I a un tiot jeune, un beau tiot rouge, un étudiant en électronique qui donne des cours. Si j'avos 40 ans de moins, j'in f'ros bramint min 4 heures. Non, non, je peux pas y aller. Non, je peux pas y aller. Pourquoi ? Mais je ne sais pas l'électronique. Ben, i nous apprind à surfer. Mais je nage comme un fer à repasser. Mais non, à surfer sur le net. Queu net ? Bah, écoute, je vais t'expliquer simplement. Attends. Je t'écoute, Guéguette. Alors, le net, ch'est un réseau d'interconnexion ed plusieurs réseaux informatiques au moyen ed routeurs. Aveuc un ordinateur, te peux ouvrir un canal ed communication vers le fournisseur d'accès. Et grâce à la fibre optique, de lignes analogiques, ADSL, 5G, 4G+, 3G, Edge, GPRS, ou par le satellite de la Wi-Fi, te peux invoyer grâce à un navigateur un émile. Même, même à ch'gros Mimile ? Non, si t'invoies des émiles, te vas arjoindre des internautes, cybersurfeurs ou netsurfeurs. Et pis achteure qu'in n'est pus dins l'fracture numérique, in a un débit ADSL au moins 5 bits. Te pourros chatter, photophoner avec ta webcam ou même tweeter. Mais te sais, Guéguette, mi j'arrive déjà... Non, je me suis trompée. Plateau. Les armoires. Mais non, on n'est pas dans une armoire. Non, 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 j'ai bu un coup. J'ai bu un coup. Oui, c'est ça, elle a bu un coup. Elle a bu un coup. Elle a dû boire un coup avant de venir, t'as dû douter. Ah bah, tu dis que... Ouais. Tu maîtriserais le hardware, le software, le shareware et le freeware. Mi, te sais, Guéguette, avec tes tupperwares, mi j'in ai plein l'tiroir de l'armoire du couloir. Alors avec Internet, va te faire voir. Te pourros aller sur Facebook. Facebook, quo qu'ch'est, celui-là ? Ben, c'est personne, c'est un réseau international, hein. Tout le monde, i n'parle que de cha achteure. Elle connaît pas Facebook, elle connaît pas Facebook. Ah, c'est quoi cette infection ? Alors, book, ça veut dire livre, et fesse... Non, fesse, ça veut dire face, hein. Ch'est que te connais pas Face de bouc, toi. Non, c'est qui ? C'est personne. Mais qui ? Eh ben non, je connais pas Face de bouc. Et puis, j'ai pas envie de fréquenter ces gens-là. Mi, les barbus, j'les ai pas quer. Commint t'expliquer ? Te vos l'jour del ducasse, quand in minge des frites, des moules, qu'in boit eune tiote mousse avec les camarades, eh ben, cha a l'air pas mal. Eh ben, Facebook, i a pas d'moules, i a pas d'frites, i a pas d'bière, et pis les camarades, i sont pas là. D'où qu'i sont ? Ah ben, j'sais pas, j'les ai jamais vus. Ch'est pas des camarades, si qu'in les vot pas. Bah, les hémorroïdes, in les vot pas, ch'est pas pour cha que cha n'existe pas. Et non, li, i sait ch'que ch'est des hémorroïdes. Et ti, t'es un covard. Je touche du bos, j'ai jamais eu des hémorroïdes. Je parle pas des hémorroïdes. Non, pas combin t'as des cofettes. Combin t'as de camarades ? Ah, mi, à ch' matin, je n'd'avos 112. Et au vièpe, je n'd'aurai p't-ête deux ou trois de plus. Cha va t'ervenir quer. Ben non, y en a qui veulent devenir mes amis. Mais quand tu vas les inviter, cha va t'ervenir quer. Ah ben, je vais pas les inviter. Ah ben, mais tu m'invites pas, tu ne m'invites pas. Si, ti, je vais t'inviter, mais eux, je les invite pas. Eh ben moi, je vois mes amis, et je les vois, et je les invite, et j'ai quer de rigoler avec eux. Alors, tu... Et je sus pas obligée ed surfer pour passer un bon momint insanne, et si n'd'a un qui m'immerde, j'i dis : Frème et' bouque, tin nez va querre eddins. Je vais te dire. Ça, ça allait. On va essayer de régler les micros parce que là, par contre, Chantal, on l'entend pas. Puis moi non plus d'ailleurs. Si, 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 on vous entend. Ah, je me suis pas donné tout ce mal pour rien, hein. Mais il s'enlève tout seul. Ah, c'est comme l'ordinatique, hein. Ça s'enlève tout seul. Bon, eh ben, chés femmes, hein. Eh, enfin, je veux rien dire, hein, mais chés femmes, hein. Bon, enfin. Mais chés hommes, ch'est pas mieux, hein. Chés hommes, ch'est pas mieux, hein. On va ainsi raconter, i a Zeph Cafougnette qui est le colombophile. Eh ben, et puis i rincontre le président de colombophiles. Alors, je cange ed capiau, et je deviens le président. Voilà. Allez, on y va. Alors, je vous dis, hein, Cafougnette, ben, ch'est un fondu de colombophilie. Et de colombophile, il est sérieux comme un pape, quand au local unique, i discute coulons. Tout le temps. L'aute jour, au local, là qu'i raconte, Zeph. Et pis i arrive ch' président. Tiens, Zeph, commint que cha va ? Eh, j' sus contint de t' rincontrer, hein. Ah ben oui, cha va, président. Et quo qu' te nous racontes ? Bah, acoute, j' sus ben imbêté parce que l' fédération, hier par lette, alle m'a invité à un banquet à Lille. Alors, mais j' sus imbêté parce que diminche, oh là là, cha, diminche, ch'est l' communion de l' fille à Gustave Montatou. Et ch'est mi qui sus l' parrain, eune filleule, alle passe avant tout l' monde, hein. Alors, commint que j' vas faire ? Quo qu' cha t' dit ? Te pourros pas aller à Lille, à ch' congrès ? Te connos tout l' monde, te fais partie du comité, te pourros, et pis j' t'expliquerai tout ch' talage. Oh, bah, te sais, mi j' veux ben, hein, j' sus un dévoué, hein. Ouais ? Ouais. Bon, ah, j' peux t'inscrire, alors ? Marque-me. Marque-me. Allez. Bon, ben, j' te remercie, Zeph. D'ailleurs, cha n'est pas un mystère, hein. 10 francs pour frais, 15 francs d' train, cha n'est pas eune affaire, hein. Quo qu' te racontes, quo qu' te dis ? 25 francs pour aller m'esquinter à Lille ? Oh, non, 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 effache-me. Ah, non, Zeph. Eh, j' veux dire que l' société, alle peut ben t' rimbourser 30 francs. Ah, bah, cha, là, si i rimbourse, cha va, marque-me. Bon, tout d' même, te n'd'as de l' chance, Zeph, hein. Eh, te vas ête au congrès avec des gins bin mis, capiau montant, capote à pans, quémiche roidie, hein. Bon, quo qu' te racontes ? Mais eune capote à pans, je n'd'ai point, et te busies à min cop que je vas aller acater un pour aller m'esquinter à Lille, non ? Oh, non, non, efface-me. Bon, eh ben, non, Zeph, laisse-me dire. Bah, te mettras tes belles affaires habituelles, hein. Ch'est pas fier, hein, chés gins-là. Oh, bon, si ch'est cha, si ch'est cha, marque-me. Et te vas faire eune de ces épates, hein. Quand te vas monter sur scène, faire tin discours, quand te prononceras tin discours, surtout, tâche à n' point dire... Halte-là, arrête là tout de suite. Ah bon ? Oh, non, non, mais te cros pas que j' vas aller faire un discours, mi, pour qu'in s' moque de min parlache. Mais non, Zeph, eh, te v'là cor. Te parleras comme te parles à nos réunions. Là, eh ben, t'as même pas besoin de parler. Ah bon ? Bon, bon, ah, si ch'est comme cha, marque-me. Bon, allez, veinard, et après le congrès, au Grand Palais Rameau, il y a un banquet du diable. J'ai ici ch' menu. Attends que je te montre ça. Voilà. Congrès de Lille. Et c'est, tu peux dire, hein, le menu, il y a 10 plats. Mais surtout, ne minge pas à table, hein. Oh, quo qu' te dis ? J'irai dins un banquet, pis je n' mingerai point ? Non, mais dis, cha va pus, non, efface-me. Mais non, voyons, je veux dire tout bonnemint, ne minge pas comme un pierrot. Bouffe tout ce qui se présente. Et t'as pas besoin de te gêner, hein. Et te peux remplir ta vinte, hein. Les riches du comité, i n' ming'tent point grammint. Mais i aim'tent d'avoir quelqu'un qui décolle bin. Ah, bah, de ch' côté-là, pas d' problème. J'ai bon appétit, j' décolle bin, mais te peux m' marquer, marque-me, marque-me. Vieux camarade, ch' coup-chi, te vas pouvoir t'in mette tout plein les lottes. I ara d' quoi s' régaler, hein. T'as vu ? Eh, regarde cha. T'as pas soif, hein, non plus. Ah, i y a là plein d' liquide et sur l' menu, mais i y a du vin et tout, mais bois d' l'iau. Quoi ? Quo qu' te racontes ? Je vas boire d' l'iau in mingeant d' bonnes tartes ? Eh ben, j'aros incore pus quer perte un ju d' cartes. Ah non, efface-me, hein. Mais quelle affaire, hein. Je te dis, bois un tiot peu d'eau d' Seltz avec un apéritif. Après, te peux boire tout ce que te veux. Ah bah, comme cha, cha m' va, marque-me, marque-me, marque-me. Et i faut prinde l' train à quelle heure ? Ah bah, ch' premier train, hein, à 6 heures. I faut que te sortes de t' baraque à 6 heures, hein. Ah non, 6 heures au matin, ch'est pas possible. Non, non, non. Et qui ch'est qui s'occup'ra d' mes coulons ? Qui ch'est qui ira leu donner à minger ? Ah non, non, non. Ah, ouais. 6 heures, efface-me, hein. Te peux prinde l' train d' 8 heures. Mais là, i va falloir passer par Valenciennes. Bon. 8 heures, 8 heures, 8 heures, cha m' va, mais marque-me, i n'y a pus rien qui marche, hein. Attinds, cor un conseil, ne va pas chez Maurice. Quo qu' te dis ? J'irai à Lille, pis j' n'irai pas à mon Maurice, un gars d' Denain ? Mais t'es pas fou, hein, ti. Non, mais, non, non, efface-me. Efface-me. Mais arrête, laisse-me finir. Non, mais t'es imbêtant quand même, hein. Oh là là. Je veux dire, te n'iras pas à mon Maurice avant ch' banquet. Mais te peux y aller après, boire un bon café filtre. Ah, ouais, bon, bah, dins ch' cas-là, marque-me, et i y a pus rien, j'imagine. Ah, si fait, si fait. I faut que te prinches un panier à coulons. Ah, un panier à coulons. Quo faire ? Te m' prinds pour un baudet ? Non, non. Eh, efface-me. Eh, te vas t' taire, tout de même. Laisse-me parler, laisse-me finir m'n affaire. Prinds un panier avec deux coulons de sélection. Ah, ouais, j' comprinds, j' comprinds. Ouais, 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 d'accord. Ouais, ouais, j' comprinds. Marque-me. Bon, te sais, Zeph, que nous devons présenter deux coulons de l'exposition passée. D'abord, l' commission, elle étot bin décidée de prinde l' mâle noir Loupette. Loupette ? Ah ben non, désolé, j' vas pas présenter, non, j' vas pas présenter cha, mais Loupette, mais ch'est un aploute et sin coulon, ch'est un corbeau. Non, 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 pis pour Pouchon. Efface-me. Non, mais t'es solant, quand même. Alors, le secrétaire, elle nous a dit de prinde garde. Qu'à s'n idée, i vaudrot mieux d'minder à Cafougnette qu'i prête sin Guillaume l'écaillé. Ah, ouais, là, plutôt. Ouais, là, vraimint. Achteure, pour eune femelle, l' tiot bleu du Roucabou, i nous paraitrot fort belle. Oh là, oh là, oh là, oh là. Efface-me. El bleusse femelle du Roux, eh ben, pour eune exposition, ch'est eune fauvette, ch'est eune fauvette d'assaut. Te t'imballes cor. Après, presque toute l'assemblée a choisi ch' couteau blanc. El femelle du Zouave Pédé. Ah ouais, là, marque-me, là, bonheur, là, t'as un coulon de grand prix. Et d'ailleurs, j' vas d'avoir deux oués, Zouave, i me l's a promis. Ainsi, ch'est intindu, te s'ras libre diminche. Ouais, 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 ch'est intindu. Y a pus rien qui m'artienche. J' veux d'aller à Lille, et quand j' dis que j'irai, j'irai. I n'a pas un job à ouf qui pourrot m'n impêcher. J'ai qu'eune parole. Bon. Merci. Et au revoir, Cafougnette. Au revoir, président. Ben, Zeph et pis ch' président, i s'in vont chacun de leur côté. I ont à peine fait chonq pas, Zeph, i revient. Eh, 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 le président, pardon. Ouais. Ah. Eh ben, efface-me. Ah bon ? Ouais, j' réfléchis. Em' femme, elle est si vive, te n' connos pas sin caractère. Si j' vas à Lille comme cha, ch' cat i va ête dins l'horloge. Alors, efface-me. Ben non, ben non, ben non. J'arringerai l'affaire, j'irai vir et' femme, ne t' fais pas d' bile. Ah bon ? Bon, dins ch' cas-là, marque-me. Non, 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 non. Pour ête pus tranquille, efface-me, t'iras vir em' femme, pis d'après ch' qu'elle te dira, te m' marqueras, ou ben te m'effaceras. Ch'est chou qu'in appelle ête maîte à s' maison. Ouais, surtout, surtout quand ech' femme, elle n'est pas là. Faut bien dire, l'eute jour, elle s'est même mis à genoux d'vant li. Ouais. Même qu'elle disot : « Te vas sortir d'in-d'sous du lit, eh, grand feignant, si t'es un homme. » Bon, ben, l'eute jour, j'vas à l'maison d'Zef, et pis ech' femme, elle étot à genoux, in train d'arlaver sin paveu. Et pis, vous voyez commint, el cul à l'air, et pis d'un seul coup, elle l'a échappé. Mais un pet sérieux, hein. Elle s'artourne, pis elle dit : « Au revoir, Joseph, mais claque pas ch' l'huis à huit heures, hein. » Mais à part la paix, mi, elle s'artourne, pis à nouveau, elle dit : « Cha fait longtemps que t'es là ? » Ah, j'dis : « Depuis que Joseph, il est parti, est sorti, hein. » Hein, par la paix, ben, on va ichi vous présenter un tchiot poème de Pierre Delancre. Ch'est un gars d'Arras. Alors, Eune ballade pour un pet. Et voilà. Alors, péter, ch'est comme cha. Tout l' monde i pète. Et que te suches notaire ou ben sacristain, que te suches doyen ou ben bourgmestre, tout cha, tertous t'es musicien. Cha, ch'est l' démocratie du cul. Mais tous chés pets n'sont pas pareils. Des pets, i n'd'a eune infinité. Et j'veux ichi vous in dire un tchiot aperçu. I a l' pet honnête, et que te fais exprès, tout à pus fort, sans hésiter. Après, te dis : cha, ch'est péter. Fais-in toudis autant, ti, si te sais. Ch'est l' pet qui sort du Moyen Âge. Ch'est l' pet qui triboule el gars d' village. Ch'est l' pet qui a tant l' riage. Ch'est l' rire qui éclate d'un pétillage, franc comme de l'or et haut en couleur. Et je n'te parle même pont d' l'odeur. Y a l' pet qui part in traîte, tout seu. Et cha, jamais quand te l' veux, hein. I s'ra inodore, mais sonore, dins l' genre j'aime l' son du cor. Ch'est l' pet qui buque in société, au momint qu' tout l' monde i s'tait. Ch'est l' pet qui te f'ra eune réputation, hein. In t'mine, aveuc d'où qu' ch'est qu'i est parti, hein, pour l' pot d'eune matière, ch'est ti. Y a aussi l' pet du riou démonté. Ch'est l' pet que t'as pas prémédité. I s'met in route comme cha, tout biête. Ch'est des froufrous, ch'est des poupous, eune explosion à livrer. Et pus que te ris, et pus que te pètes. Ouï, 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 mon Diu, mon Diu, faites que j' m'arrête. Y a aussi l' guilourde silencieuse. In n'attind rin, mais te l' sais ben. Ch'est l' vesse à velours insidieuse, l' vesse capiteuse au riche parfum. Et t' nez, y a pas pus qu'avec eune pelle. Mais quand ch' qu'un homme a gelvé, qui ch'est qui a pété, qui dit mon père ? Ch'est ti, ch'est ti ? Non, ch'est grand-mère. J' la r'connos au sintimint, in dirot qu'in purle ch' gardin. Y a aussi l' pet rétraité del vielle fille. Ch'est l' pet cabanafique qui s' faufile, qui passe l'huche in baissant s' tiête. Ch'est l' pet qui n'a ni cul ni tête, qui a toudis l'air de s'accuser, qui chuchote in serrant les fesses comme si cha s'rot un gros péché. Mais pétez, pétez, vielle mam'zelle, el bon Diu n'arwète pas l'oselle. Y a aussi l' pet des baronnes, des comtesses. Ah, ichi, in n' peut pus dire eune vesse. Quand in est dins l'opulence, in n' pète pus. In pétulance. In souffert de flatuosité. Ch'est bon pour les manants de péter. Mais l' naque, elle n'est pas pus délicate, hein. In dit que l'argint n'a pas d'odeur. Arnifelle quand elle lâche eune fleur. Ch'est l' parfum, camarade. Y a aussi l' pet du constipé. Un pet minable et circonspect. I voudrot ben, mais i n' sait pas. Ch'est l' pet qui tourne autour du pot. Un pet poussif et tout moneux, un pet cachiveux et viseux. Ch'est l' pet qui a perdu l' tiercé. Ch'est l' musée aux lettes qui a vu l' trombone, ch'est l' requiem pour un pet d'nonne. Y a aussi l' pet que j'appelleros jonne ménage. Ah, il a du mérite, hein, parce qu'i s' ménage. Et oui, amour ne rime pas avec péter. Mais un biau jour, faut ben qu'i craque, hein. Jusqu'à Georgette, elle dit : « Harry, mais qu'est-ce que j' feros sin ti ? » Eh, ti, t'es gêné, te n' sais pas d'où te mette, te dis mette la ceinture. Et pis Georgette, elle rit tell'mint qu'elle pète. Y a aussi l' pet du viux ménage. Ch'est l' pet qui tonne dins un ciel sans nuages. Ch'est l' duo d'amour de l'année, et qu' poussent à chint chés viux mariés, in faisant sissi tout l' soir devant l' télé pour l' match au Standard Madrid. Bon, v'là un goal, qui crie grand-père. Je n' sus pas sourde, qu'elle dit grand-mère. Ch'est ti qui viens d' chouter l' coup franc. Ah ouais, mais j' t'avos fait l' passe avant, hein. Et à chaque vesse, ch'est l' même refrain. Ch'est cha quand in s'aime. À tout va. Bon, là, j' vous ai mis dins vos assiettes eune brochette ed vesses variées. Mais l' liste est loin d'ête complète, des pets, i n'd'a eune infinité. Y a l' pet qui te fait pioquer l' cul. Y a l' pet dins l'iau qui fait des bulles. T'as l' pet que te fais quand t'as l' drisse, un pet qui aspite et s' vaporise. Y a l' pet que te lâches quand te l' tronisses. Y a l' pet que te fais in douce l' diminche à l'églisse, quand te marches derrière pour t'aller asseoir. Y a l' pet du matin, y a l' pet du soir. Y a l' pet du monsieur bien mis, y a l' pet du PDG, y a l' pet del rombière. J' pourros continuer ainsi jusqu'à d'main matin. Mais observez vous-mêmes. Acoutez vos visins. Arniflez vos belles-mères. Ayez du sintimint. Travaillez, perdez del pète, ch'est l'fond qui manque l'moins. Maintenant, c'est toi. Cha, cha, ch'est un poème à l'sabbat. Bon, mais dins la vie, i a des problèmes. Et pis in ville, ch'est l'stationnemint. I a l'Zef qui s'in va à Valenciennes et qui récupère un PV. Ben, i s'in va au commissariat pour vir quo qu'i s'passe. Et i arrive avec sin procès-verbal pour dire. Mais l'Zef, ch'est un gars rusé, hein. Vous allez l'vir. Ouais. Bon, allez. Alors, j'mets à table, on n'a pas de caïelle. Ah, bah, cha, là, alors, là, notre caïelle. Voilà, allez. Bon. Assis-te. Assis-te. Ah là là. Bonjour. Ouais, entrez. Ouais. Ah, bonjour, bonjour, monsieur. Bonjour, monsieur. Bonjour, monsieur le commissaire. Ah non, inspecteur. Ah bon, bah, bonjour, monsieur l'inspecteur. Ouais, et bonjour, monsieur. Monsieur Doul. Albert Doul. Will Notre-Dame. Will Notre-Dame. Ah ouais, ch'est bien, cha. Ch'est un patelin qui est vraimint bien, hein. Ch'est calme, reposant. I a des bons restaurants. I a l'orgue du Mutilé, qui fait danser chés noces et chés banquets. I a l'monumint du fort du Moulin. Ouais, mais qu'est-ce qui vous amène ? Bah, v'là. Bah, asseyez-vous. Ouais. Alors, j'ai trouvé cha sur l'pare-brise de m'n auto. Ouais, bah, ch'est un PV. Un quo ? Bah, un procès-verbal, si vous préférez. Ah bon ? Bah, mi j'veux bin, mais j'sais pos gramint lire, mais si j'ai bin compris ch'qu'i est marqué d'sus, ouais, j'dos l'rinvoyer à l'hôtel ed police. Comme j'étos ichi, comme j'étos tout près, bah, j'vous l'apporte, mais perdez-le. Ah non, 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 non. I faut d'abord mette un timbre-amende. Un quo ? Un timbre-amende. Un timbre ? Mais j'l'invoie pos par l'poste. J'vous l'apporte. J'sus pos à 1,20 € près, mais quand même. Ch'est pas un timbre d'1,20 € qu'i faut mette d'sus. Ch'est un timbre de 50 €. 50 € ? Ouais. Là, vous vous foutez d'mi, monsieur l'commissaire. Inspecteur. Bah, si vous voulez. 50 €, mais 50 €, ch'est l'prix d'un gros colis. Et pis in arcommandé incore. Il s'agit d'un timbre-amende. Un timbre quo ? Un timbre-amende que vous pouvez trouver dans tous les débits de toubac. Ah bah, pos dins l'mien, in tout cas. Dins l'mien, in peut avoir un timbre que si in acate l'carte aveuc. Mais ichi, j'l'ai eu pour rin, j'vous dis, j'l'ai trouvé sur l'pare-brise de m'n auto. Et d'ailleurs, pourquo qu'in me l'a mis ? Bah, parce que votre vésicule, comme vous dites, était en infraction. Eune vésicule, alle étot quo ? Acoutez, monsieur Doul, i faut nous dépêcher, hein, parce que vous voyez bien, i a incore du monde dins l'couloir, et, bon, disons, vo carette, alle étot pas à l'plache où alle devot ête. Ah bon ? Pourquo ? À Valenciennes, in peut pos garer s'n auto sur un parking le long d'un trottoir ? Mi à Ville, j'mets n'importe où m'n auto, i a pos d'voleur. Non, vous étotes in zone bleue. In zone bleue ? Ouais. Pourquo bleue ? Pourquo pas jaune ou rouge ? I change les couleurs, hein, les couleurs, mi j'in sais rien. Mais finissons-in aveuc. Bon, eh ben, d'accord, ouais, OK. Et quo qu'ch'est qu'un panneau ? Bah, un panneau réglementaire. Panneau réglementaire ? Ch'est fait commint, un panneau réglementaire ? Alors là, ma foi, quand je l'vos, je l'arconnos, mais d'el décrire, ch'est comme un billet d'10 €. Vous sauriez l'décrire comme cha ? Et pourtant, in in vot passer des billets d'10 €, hein ? Ah, j'pinse bin, et même qu'in fait pus grand-cosse aveuc cha. Bon, mais alors, si vous, d'el police, vous n'êtes pas capables de m'dire commint qu'ch'est fait un panneau d'zone bleue, commint voulez-vous qu'mi, qu'j'el sache ? Ah, et d'abord à Brûle, j'el sauros. Ouais, trêfe ed causer, monsieur Doul, j'sus pressé. Ouais, bon, attindez, attindez. Vous dites qu'j'étos in zone bleue. Bon. J'veux bin vous croire. Et alors, ch'est interdit ? I avot d's autes autos que l'mienne. Ben oui, mais vous y étiez depuis trop longtemps. Ah non, ah non, ah non, j'y étos un quart d'heure tout au pus. Ben alors, vous n'aviez pas mis de disque. Ah bon, ben, v'là cor aute cosse. Mette un disque. Bon, j'veux bin qu'on s'friche, ch'est vrai qu'i a incore beaucoup d'monde dins ch'couloir. Mais enfin, j'vas armette em' casquette pou gratter m'tête, pasque mi, j'y comprinds rien du tout. Ch'est pourtant fort simple, hein. Ah ouais ? Ah, vous voyez, vous croyez, vous ? Bon, d'abord, eune zone bleue. Pourquo bleue, on va savoir, on n'in sait rien. Bon. Et pasque j'y étos, i faudrot que j'mette un timbe, 50 francs, 50 €, sur eune malheureuse carte qui n'a même pos d'plache pou écrire d'sus. Enfin, quoi. Et achteure, i faudrot acater un disque. Ben, vous en trouverez gratuitement dans toutes les stations-service. Oh, pos dins l' mienne, in tout cas. D'abord, i faut après, là, pou avoir un disque, i faut aller à Saint-Amand, à ch' marchand d' musique. Bon. Mais vous savez, mi, l' musique, ch'est quinque chose qui m' plaît pos beaucoup. Déjà, l' télé, quand ch'est des musiques ou des canchons, j' cange ed chaîne, pis si ch'est l' même ailleurs, j' el ferme. Ah là là, ça devient exaspérant, hein, quand même. Eh, Monsieur Albert Doul, ou bien vous vous fichez de mi, ou bien vous ne connaissez pas le code de la route. Est-ce que vous avez votre permis, au moins ? Ah ouais, veux bin croire. Depuis 1946. Oh. Ch'est mon oncle Albert qui m' l'a acaté. Ch'est vrai que cha li a coûté quer, hein, pasque je ne l'ai pos eu du premier coup. Ah bon ? Six fos que je l'ai passé, à cause de ch' code. Ah, vous savez, l'école et pis mi, hein. Mais on n'y parlot pos incore d' zone bleue à l'époque. Mais ch'étot quand même dur à r'tenir, vous savez. Mais, bon, mais attintion, hein. Jamais un accident in passé 36 ans, hein. Monsieur Doul, patience, allez. Ouais, ouais. Ah si, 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 j'ai eu eune fos un accident. Oh, ch'étot in 1955, el vaque à Victor qu'all' s'étot sauvée de s' pâture, pis qu'all' m'a refusé eune priorité à drote. Mais, à part cha, arvenons à not' mouton. Ouais, allez, je vous l' fais sauter. Ed quo, ch' mouton ? Vot' procès. Bon. Mais taisez-vous et partez. Bon. Bravo. Mais faut que j' vous dise quand même que pour l' première fos que j' arviens à Valenciennes depuis 25 ans, i faut que j' quèche dins eune zone bleue pour des godasses. Bah, comme vous l' dites là. Bah ouais, j'arrête devant un marchand d' cauchures. Figurez-vous qu'à Bruille i n'a pos, et pis à Fresnes, ch' marchand d' cauchures étot fermé pour cause ed vacances. Vous 'n avez, vous ? Ed quo ? Mais des vacances. Bah, je, ah. Mi, bien sûr, j'ai des vacances. Non. Bah, mi jamais. Jamais bougé d' min trou. Ah ben, je vous crois bien, hein. Ah ouais, ouais, je vous crois. Mais, hein, i faut in finir, hein. Bon, ben, j' finis. J'acate des cauchures. J' r'sors, j' trouve eune carte sur l' pare-brise qui m' dit que j' trouve un bureau de police. J'étos tout près, j' vous l'apporte, et à vos attentes. J' n' comprinds pos si j' sus dins un commissariat, si j' sus dins un marchand d' toubac, à la poste, ou bin dins un marchand d' musique. Si cha n' vous fait rin, expliquez-vous mieux. Ah là là, i m'énerve, alors i m'énerve. Faut pos, faut pos, faut pos. Réfléchez à vo santé. Vous allez attraper del tension, faire un infarctus du myocarde, faire eune congestion cérébrale. V'nez putôt passer eune paire d' jours à Bruille. L'air y est bonne, in y vit vieux. Et pis, là-bas, in vot cor des vaques, ichi, j' n'in vos pos beaucoup. Allez, donnez-moi vot' carte postale, comme vous dites, et j' l'arrache. Allez, hop. Et in n'in parle pus, mais n'arcommincez pus, hein. Oh, merci, monsieur l'inspecteur. Non. Inspecteur, bah oui, j' suis d'accord. Merci, monsieur l'inspecteur. Bon, j' vous l' donne de bon cœur. Mais, comme vous m'avez dit, j' vas aller acater eune aute carte. I m'énerve tell'mint. Eune carte, qu'elle dit, m' femme, el gardin des Drômes, là. Ah bon. Ch' qui paraît que ch'est bien. Mais que des brissons d'œufs, i n'a pas un seul légume. Allez, foutez-moi l' camp. Oh. Bon. Ben, j' m'in vas, j' m'in vas artrouver m' femme dins m'n auto. Quel bâtard, parce que j' savos bin qu'in perdant m'n air bête, j'arriveros à m' faire sauter l' procès. J'ai gagné 50 euros in moins d' 10 minutes. J' vas m' payer l' cinéma. J'ai vu qu'in jouot Bourvil dins Pas si bête. Mais j' vas aller mette m' carette au boulevard Watteau parce que là, i n'a pos d' zone bleue. Bon, ch'est pas grave. Et cha, ch'étot, hein, i a longtemps, parce que maintenant, au boulevard Watteau, i a pus d' zone bleue, mais alors i a du stationnemint, et pis cha fait que passer, repasser, et, hein. Ouais, mi, j'ai pas ces problèmes-là, parce que mi, j' roule à vélo. Bah, i n'a qui prennent, pour aller faire leu course à ch' coin del rue, i prennent leu auto. Quand i arrivent à ch' coin, bah, i trouvent pas pour s' garer. Faut attendre. Mais pour aller querre leu toubac ou leu vin, i faut au volant qu'i s'installent. Bah, quand i arrivent à ch' magasin, eh, i arrivent pas à s' garer. Mais mi, quand je m' déplache, mi, j' roule à vélo. J' trouve toudis del plache, le long d'eune façade, là, au long d'un poteau. Pis j'ai pas b'soin d'essence, j'ai pas b'soin d' prinde de l'eau. Pour ête heureux in France, faites comme mi, faites du vélo. Ch'est comme pour chés voyages. Ed Lille à Nice jusqu'à Menton, i n'ont même pas l' temps d' vir ch' paysache. Et i n' vottent que du béton. Pourtant, in d'zeur l'autoroute, i a un péache. Comme cha, i a pas d' frais superflus pour mi. Mais vous m' direz, ch'est un peu dommache qu'in n' peut nin rouler d'sus, mais sur l'autoroute. Bah mi, quand je m' déplache, je m' sers d' min vélo. Et j' sus fin bénache, et in fait gramint gaffe de pas querre dins ch' ruisseau. I a que quand i pleut à verse, bah sûr, j'sus tout fréquis. Mais quand i a un pneu qui perche, j'rigole pas toudis. I paraîtrot qu'in peut pas, in ménache, à deux sur un vélo rouler. Mi j'trouve que ch'est putôt un avantache. Comme cha, j'n'intinds pas rouspéter. Si d'temps in temps i faut que j'm'arrête, pour picher ou pour boire un coup, j'sus fin tranquille. I a personne qui m'rouspète, j'sus heureux comme un rot. Mais pour mi, quand je m'déplache, j'observe min vélo. Et j'observe ma démarche. À pédaler, par les monts, par les vaux. Ch'est cha, pus l'essence que j'vas faire des cachiots. Et pour ête heureux in France, faites comme mi, faites du vélo. Mais i n'y a pas que l'stationnement, hein. I n'y a aussi les soucis ed l'âche. I y a... T'es caché à près de Nob ? Ah, c'est vrai. Il est où, ce volcan ? Ah bah, il est pas là, mais il va pas tarder. Assis-te. Ouais, mais il faut que je cherche à voir. Bon. Et ça va pas, ça ? Ça va pas, bah, c'est pas grave. Ah là là. Ah, il va pas tarder, alors, maintenant. Ah, ici, chés cos pus jonnes. Te sais, l'amour, i est fait pour l' jonesse. Ch'est comme chés cats, i sont faits pour chés soris. Tout cange. T'as pas remarqué, chés escaliers, i sont gramint pus hauts que d'autes cotés ? Et avec l'architecture moderne, chés marches, elles sont pus hautes. Et de plus, mi, je ne saurais pus monter qu'à quatre pattes. Mais te les monteros plutôt à quatre pattes. Mais i y en a qui disent qu'eune personne de n' âge, alle arot besoin de l' même. T'as vu chés tchots caractères d'imprimerie qu'i s'utilisent achteure dins l' gazette et sur chés pancartes d'Intermarché. Je peux pas dire une marque, tant pis. Des cartes de quelqu'un aimait les lire à haute voix, mais ch'est pas tout cha, car de nos jours, chés jonnes, i parlent de plus in plus fort que chés adultes. Quo qu'te dis, Fifine ? Tout i est gramint pus long. Et l' distance d'ichi à m' maison, alle a doublé. Et in plus, i ont ajouté eune côte que j'avos jamais r'marquée avant. Bah, ch' côte, alle monte ou bien alle déquind ? Bof, ch'est pareil pour chés robes. Et ch' tissu, i rétrécit tout l' temps. Et alors, ch'est pus l' qualité d'avant, hein. Surtout in taille. Eh, te peux pas rintrer dins du 36. N'exagère pas quand même, hein. Ouais, et j' parle pas d' chés cochures qui sont incore pus difficiles à loyer. In dirot que l' terre alle est pus basse. Bah, t'as qu'à acater des godasses avec des scratchs. Même ch' climat, i est pus l' même qu'à no temps. I fait pus frod in hiver. Et l' neiche, alle est pus lourde pour déblayer l' pavé. Et chés étés, i sont pus courts. Bah, tout cange. Même les courants d'air, i sont pus forts. Et j' te parle pas d' chés jonnes. Eh ben, i sont pus si jonnes que nous autes quand in avot leur âche. Tiens, hier, j' sus allée à des portes ouvertes à l'école ed commerce ed Mandeville. Et j'in sus pas r'venue. Ben si, t'es là. Ben oui, j' sus r'venue, babache. J' voulos dire, j' l'ai vu, quoi. Et tous chés jonnes étudiants, i sont tous pareils. I sont habillés avec des loques et des pantalons tout troués. Qué misère ! V'là-ti pas qu'un jonne d'Aloute, i voulot nous faire traverser la rue. Pour mi, i m'occupe de s' grand-mère. I trouve pus vite, là, ch' type. Ouais, hein, pourtant t'es pas incore un vieux débris, hein. J' savos pas si j' devos li dire : « Merci, monsieur, merci, mademoiselle. » I sont tertous habillés pareil. Et avec tous leurs perçages, i ont des tiêtes d'épingle. Bah, ch'est l' mode, hein. Tatouages et perçages sont les deux mamelles de jeunesse. Et ch'est bin, Marie, qu'in peut pas vieillir sans prinde de l'âche. Mais cha m' fait bizarre ed vir que les gins de min âche, i sont pus vieux que mi. Au bout, j'ai rincontré un ancien camarade de l'école ménagère. Eh ben, te vas pas m' croire, alle avot tell'mint cangé qu'alle m'a pas reconnue. Ah, Marie, te sais, ch'est dur ed souffrir de l'épathie. Ch'est quo comme maladie, cha, l'épathie ? Eh ben, al est partie, ma jeunesse, j'arrive à l'âge des métaux. Pourquo qu' te dis cha, Fifine ? À min âche, in a du plomb dins s' tiête. Cheveux d'argent, dents en or, pacemaker en titane, artères en téflon et prothèse en inox. T'as eune santé de fier, Fifine. Allez, Marie, cante-me eune séquo pour remonter le moral. Chanson, attends. Elle est pas là, la chanson, hein. Deux, allez. Depuis que je suis sur la terre, c'est pas rigolo entre nous. Je suis d'une santé précaire et je me fais un mauvais sang fou. J'ai beau vouloir me remonter, je souffre de tous les côtés. J'ai la rate qui se dilate, j'ai le foie qui est pas droit, j'ai le ventre qui se rentre, j'ai le pylore qui se colore, j'ai le gésier anémie, l'estomac bien trop bas, les côtes bien trop hautes, j'ai les hanches qui se démanchent, les pigasses qui s'encassent, l'abdomen qui se démène, j'ai le thorax qui se désate, la poitrine qui se déplie, les épaules qui se détendent, j'ai les reins bien trop fins, les boyaux bien trop gros, j'ai le sternum qui se dégomme, et le sacrum, c'est tout comme, j'ai le nombril tout en vrille, et le coccyx qui se dévisse. Ah mon Dieu, que c'est embêtant d'être toujours patraque. Ah mon Dieu, que c'est embêtant, je ne suis pas bien portant. Ça bouge plus, c'est bien. Bon, alors, ouais. Tout cha, ch'est bien, j' sus pas bien portant, j' sus pas bien portant. Ouais, mais cha, après, cha arrife de pas ête bien. Mais in picard, in rigole pas toudis, hein. In peut écrire un épitaphe. Vogue destinée, est-ce pour elle que t'es né ? Dès ch' drame à l' comédie, du long, bah, t'es vrai toudis. In peut écrire des comptines. Min tiot leu, t'es l' pus vieux. Min tiot Thibault, t'es l' pus biau. Tiot Jean-Loup, tiot boutchou. In peut écrire un poème su un infant défuncté. Ouais. Eune canchon. Je n' pinse qu'à ti, tel que j' te l' dis. Je n' pinse qu'à li, ch'est point fini. Je n' pinse qu'à ti, tel que j' te l' dis. Je n' pinse qu'à li, cha n' s'est pas mis. Ch' darrain diminche d'avant ch' mois d'avril, y avot du solel dins ches courtils. Maudit diminche, diminche pourri, darronne journée, jamais de la vie. Maman, elle est in haut, à sin ménache. Piti in bas, comme eune imache. Papa dehors, li à s'n ouvrache. Vraimint, mourir, ch'est point de t'n âche. I ont rimé dins ches cimetières, ches blancs bouquets posés à terre. Jeudi passé, ch'étot hier. Il a rimé, pis j'atindrai. 12 tours ed vie, tell'mint d'amour, ech manéche-là, ch'est ben trop court. Achteure, ech vide, rin dins la tour. Ech bon temps sali, ch'est pour toujours. Ouais. Y a des écrits qu'in voudrot point écrire. Malgré tout, el vie, elle continue. Pis ches innuis, i sont pas tous aussi graves, hein. Et pis, i sont pas parels, hein. Ej veux aussi vous inviter à l' maison d'Alphonse et Zulma, el 1er mai, selon Léopold Simons. Vous connaissiez Simons, il étot à l' télé. Et puis l' vinderdi, le conte du vinderdi. Ouais. Bon, alors, je vous explique. Il y a une tchote cour, et puis il y a une verrière qu'in appelle un lanterneau. Sur Lille, ch'est comme cha que cha s'appelle. Tout est sale, incombré, plein d'immondices. Y a un tuyau d'arrosage, un robinet, eune banse, un panier à linche, un fil de fier, et pis, bah, y a Alphonse qui est là, in train d' raviser ech boulot. Ah ben, te v'là. Ah ben, ch'est pas dommache. Mais qu'est-ce que c'est que ch'te bouvette ? Mais qu'est-ce que t'as randouillé ichi d'dins ? Ben, j'ai eu des p'tits imbêtemints. Ah, parce que t'appelles cha des p'tits imbêtemints ? Ben, in dirot qu'il y a eu un bombardemint dins l' cour. Mais qu'est-ce que t'as foutu ? Ah, rin. Rin. Et j' vos que tout est in déroute. Tout est in d'sus d'sous. Ch'est, mais i tourne pas, hein. Ch'est un vrai pourchi. Mais faites, ech seul paille, ech inondation, ech seul verdure, ech pus. Mais enfin, qu'est-ce que t'as trafiqué ? Et des morceaux d' verre partout. T'as cassé un carreau ? Non, t'as eune couche. Eune couche ? Du gardin ? Ah ouais, j' l'ai laissé quère ichi. Mais pourquo t'as inl'vé ech carreau d' couche ? T'as des semis qui vont crever chelle nuit si i pleut. Eh ben, mais i m' fallot un carreau d' vitre. J'ai été au pus pressé. J' pouvos pas aller à mon ch' marchand d' vitre. El jour du 1er mai, i n' travallent pas. Mais j' peux savoir pourquo t'avos b'soin d'un carreau d' vitre ? Ben, pour rimplacher ch'ti qui est cassé. Et dù cha ? Là, à ch' lanterneau. Tiens, et commint t'as fait pour casser un carreau à ch' lanterneau ? Mais j'ai r'saqué el linche, j'ai r'saqué ech fil de fer dù ch'est qu' te pinds tin linche. In effet, il est parti, et m' lessive qui étot d'sus ? Oh ben, rassure-te, j'ai tout mis dins eune banse. Il est au sec ? Oh, tout à fait. T'in fais jamais ed bonnes, ti. Et j' pourrai tout rebuer. Et pourquo t'as pris ch' fil de fer ? Mais, eh, parce que j' n'avos pas d'aute, tiens. Mais pourquo t'avos b'soin d'un fil de fer ? Ben, pour déboucher ch' fil d'iau. Fil d'iau ? Ouais, ch'ti qui passe là, pa-d'sous l' dallache. Il étot bouché ? Ah. Te comprinds bin que s'i n'étot pas bouché, j' n'aros pas b'soin d'el déboucher. Mais commint t'as fait ? Il étot pas bouché quand j' sus partie. Ah oui, mais i a eu comme un p'tit accidint. Cha a fait comme eune inondation. Commint cha ? T'avos oublié d' fermer l' robinet ? Non. Alors ? Non, mais j'peux pus l' fermer, i n'a pus d' robinet. Ch'est cha qui est là ? Ah oui, là, là, l' robinet. I n'a pus ? Ah non. Eh ben, d'où ch' qu'il est parti ? Bah, il est là. Eh, ch'est parti. Te l'as inl'vé. Je l'ai inl'vé, et je n'peux pas l'armette, i tourne sot. Et mi, j'vas tourner maboule. Ch'est un robinet qu'in a cangé i a pas un an. Ah oui, j'dos dire que pour mi, j'ai dû forcer ch' pas d' vis. Mais pourquo t'as inl'vé ch' robinet ? Bah, pour mette ch' tuyau d'arrosage. Ch'ti du gardin ? Bah oui, forcémint, mais ch'ti-là, là. Ch'est pour cha. Mais pour mi, t'as pas tout. Et pourquo t'as b'soin de ch' tuyau d'arrosage ichi ? Pour nettier l' cour, tiens. Nettier l' cour ? Mais je l'ai nettié hier soir. Asteur, in dirot eune écurie. Bah, ch'est pour cha. Pour cha quoi ? Bah, ch'est pour cha que j'ai voulu l' nettier. Et t'savos pas t' servir du balai et des séaux ? Bah, si. Si, ch'est cha que j'ai essayé de faire. Mais l' manche de ch' ramon s'est cassé. Qu'est-ce que t'as dans l' vinte, ti, aujourd'hui ? Te casses tout. Ch'est-à-dire qu'i n'a rin qui tient. Et pourquo ch'est sale comme cha ? Ah, pourquo ? Mais parce que j'ai voulu rapproprier ch' lapin. Ah ben voilà, aute cose ichi. Approprier l'lapin. Ah oui, et j'te jure que ch'tot pas du luxe, te sais. S'litière, ch'étot pus d'el palle, ch'étot du fumier. Et alors ? Et alors ? Bah, ch'est tout. Ch'est tout quoi ? Bah tout. Oh, Charles, t'es pas un tiot peu dérangé, ti ? Enfin, j'm'in vas à 2 heures porter du muguet à m'mère, et m'cour, elle est tout propre. Pas sale du tout. J'arviens 2 heures après, et j'trouve tout in déroute. El cour inondée, carreau cassé, et l'buage tout frèque dins eune bosse. Et min balai sans manche. Et l'fil d'iau bouché, et pus d'robinet. Et tout cha pourquo ? Pour approprier ch'lapin. Ah, ch'est normal. Ah, parce que dessus l'marché, te trouves cha normal, mais j'y comprinds rien du tout. J't'ai pourtant tout expliqué. Cha, j't'in conviens. Ah oui. Bon, d'accord. J'ai p't-ête eu tort d'te l'expliquer à l'inverse. J'aros dû qu'mincher par el qu'minch'mint. J'sus curieuse. Ah bon. Voyons. Bah, quand t'es parti, j'ai été porter les purées d'fèves à ch'lapin. Bon. Quand j'ai vu que ch'litière, elle étot frèque, j'ai dit, ch'est l'jour ou jamais, j'vas nettier cha. J'ai donc laissé courir ch'lapin dins ch'courti, et pis j'ai pris ch'caisse pour d'aller l'vider. Et d'où cha ? Mais là, su ch'mont d'ordures. Bon. Mais in passant par chi, l'fond de l'caisse qui étot pourri, i s'a détaché, et tout i a quéu par terre. Ch'est cha, tout ch'fumier. Ah ouais ? Ch'est pas que ch'étot nécessaire de l'rapproprier, j'cros pas. Alors ? Bah alors, j'ai fait un tas pour faire de l'plache. J'ai voulu balayer chés saletés. Alors, j'ai pris ch'ramon, et patatras, ch'manche i a cassé. Un tout nouviau manche. Ah ouais, mais i avot sûr'mint un nœud au mitan, quo qu'te veux que j'te dise. Bon, j'dis, allez, j'vas laver tout cha à grande iau. Donc, j'ai été querre ch'tuyau d'arrosache du gardin. Mais i n'va pas su ch'robinet. Mais faut l'visser, te sais bin. Ah ouais, j'sais bin. Ch'est pour cha que j'ai dévissé ch'robinet, pour mette l'tuyau à l'plache. Mais cha n'va pas, ch'est pas l'même filetage. Et pis, j'peux pas l'armette, i tourne sot. T'aros dû forcher l'pas d'vis avec l'tuyau. Sans doute, bref. Mais ch'l'iau, elle coulot toudis. Commint, t'avos pas fermé l'compteur ? Si, mais après. Ah, après que l'cour, elle a été inondée, du fait que ch'fil d'iau i a été bouché par l'fumier d'lapin qui courot avec ch'l'iau. T'es mauvais. Bah, quo faire ? I faut déboucher ch'fil d'iau. Pour cha, i m'faut un long fil d'fer. Eh ben, ch'ti qu'in avot. Te sais bin que j'l'ai pindu pour t'y mette tin linge. Et alors ? Ben, j'ai dépindu ch'linge qui étot d'sus. I dot ête tout propre. J'ai fait pour l'mieux. Alors, j'ai saqué su ch'fil d'fer. Ch'côté-là, il est v'nu tout seu. Mais l'aute côté, ch'piton, il est v'nu avec, pis il a tapé dins ch'lanterneau. Bon. Ch'est l'jour. Ah, eh oui. Et alors j'me sus dit, i peut pleuvoir ch'nuit-chi su ch'linge. Te l'as inl'vé. Mais in va l'arpinde. Sur quoi ? Mais su ch'fil d'fer. I n'd'a pus. Mais in va l'armette. Bon. Et t'as été in querre un à eune couche ? Ah oui, du coup, j'ai été in querre un à eune couche et j'armets un carreau. Et te l'as laissé caire ichi. Ah bah ouais, mais ch'est pas de m'faute. In montant su ch'l'équelle, l'troisième boujon, il a cassé net. Et t'as tout lâché. Ah bah, j'pinse bin, même que j'aros pu m'casser eune gambe, hein. Oh, au point d'ù que t'in étos, un peu d'pus ou un peu d'moins. Te cros qu'i a pas d'l'excès ? Et naturellemint, t'as tout laiché in plan. Pour arringer eune séquo qu't'avos cassé, t'as r'cassé eune séquo. Et ainsi d'suite, sans rien arringer. Bah, t'in fais jamais lourd à l'mason. Mais quand te t'y mets, in vot l'plache. T'as queusi justemint l'1er mai pour faire ch'biau travail. Ch'est eune vraie fête. Ah, in s'in rappellera. Et naturellemint, ch'est mi qui d'vrot tout ringer, tout cha, tout r'mette in plache. Ah ouais, cha, ouais. Parce que je me suis rendu compte que j'ai eu tort d'ouvrer un jour comme aujourd'hui. Est-ce que t'appelles cha ouvrer ? Et même que ch'étot contraire à mes principes syndicaux. Mais ch'est pas contraire à tes principes syndicaux ed tout déglinguer et d'faire ouvrer t'femme. Bon, d'abord, et d'eune, déglinguer, ch'est pas ouvrer. Et de deux, ti, te n'es pas syndiqué. Cha fait que te vas tout laicher comme cha ? Ouais. Pasqu'in est l' 1er mai. Ouais. Et t'as eune aute raison ? Cha n'in vaut pus l'peine. Commint cha ? Bah, ch'est facile. J'ai cassé ch'l'équelle à monter d'sus pour remplacher ch' carreau de ch' lanterneau que j'avos cassé à arsaquer ch' fil de fer que j'ai quelque part dins l'âge, parce que j'n'avos pas d'aute pour nettier, pour déboucher ch' fil d'iau qui étot bouché à cause d'eune inondation provoquée par l'fait que j'avos arsaqué ch' robinet pour mette ch' tuyau d'arrosage, qui devot remplacher ch' ramon qui s'étot cassé in deux. Voilà. Bon. Alors, tout cha pour pouvoir nettier le fumier du lapin qui étot répandu par ichi. Vous l'avez compris, hein. Ben voilà. Et alors ? Et alors ? Et alors, cha n'in vaut pus l'peine, ch' lapin, il a foutu l'camp. Ah oui, j'ai oublié de tout remettre à place. Allez, ouais, ouais. Ah, ch'est l'rôle d'eune femme, hein. Bravo, Maurice. Bon. Et y a pas que des ennuis physiques comme cha, hein. Et y a aussi des surprises. Et des surprises, i n'd'in a des bonnes, i n'd'in a des mauvaises. In va aller à mon Glaé qui vient d'faire ses commissions. Alle ravise ch' gazette. Ouais. Mais Glaé, hein, alle est in colère. Et pis, cha va pas s'améliorer avec le reste. Allez, je vous laisse avec Glaé. Ch'l'ascenseur, i est incore in panne. Hein, à s' demander pourquoi in paye des charges. Hein, cha fait 2 semaines que j' dos monter trois étages à pied. Vous m' direz, cha m' fait faire un exercice. Hein, pis ch'est bon pour min cœur. Eh, i m'a bin eu, hein, ch' cacheux d'imbroule d'adjoint au maire, quand i m'a dit : « In va raser vos maisons pour faire passer l'autoroute, in va vous donner un appartemint dins eune résidence grand standing. Vous allez voir, ch'est biau, ch'est verdoyant. » Sacré minteux. Hein, quand tu regardes, i a trois cocardes autour du parcage, hein, et pis l' montagne, ch'est un bout d' terri qu'in voit à 3 mètes. Ah, si j'étos riche, hein, cha s'rot m' boniche qui f'rot tout cha. Hein. J'aros eune grande maison. Oh, ch'est pas difficile, hein. 8, 10 pièces, avec vue sur la mer, vue sur la montagne, eune piscine extérieure, un jacadi à l'intérieur. Mais, in parlant de richesse, j' vas argarder les résultats du loto. Daraine semaine, j'avos pas pu aller renouveler m'n abonnemint parce que j'avos l' grippe, nanana. Hein. Alors, j' vas regarder les résultats sur le journal qu'elle m'a prêté, m' voisine. Y a un drôle de sintimint ichi. Y a personne qui a marché d'dins ? Non ? Non. Oh, bah, ch'est mi. Dins l' brin d' tien. Oh, bah, cha va p't-ête porter chance, mais qu'est-ce que cha pue ! Dù qu' j'ai mis min ticket ? Oh là là. Le v'là. Le v'là. Voyons l' gazette. Alors, d'où qu'i ont mis cha ? Ah, le v'là. Ah ben, ch'est in d'sous des planètes. J' vas in profiter pour regarder m' horoscope. Alors. Gémeaux. Ch'est vrai que j'ai mau à mes genoux. Travail. Attendez-vous à une promotion. Ben, j' viens d'ête licenciée. Cha peut qu'ête mieux, hein. Amour. Attention. Vous allez rencontrer un homme intéressé. Qui ch'est qui pourrot bin ête intéressé par mi ? Ravisez m' dégaine. Bien que j'ai des beaux yeux, hein. L' carrosserie, elle est incore pas mal, hein. Et pis, j'ai pas gramint servi, j' sus cor in rodage. Enfin, in verra cha pus tard. Santé. Attention à votre poids. Quo qu' cha peut faire ichi, min pods, hein. Buvez, oh, beaucoup d'eau. Et promenez-vous. La nature est si belle. Ichi, ch'est pas évident. Chance. Comme Mars tourne actuellement autour de Mercure et que la Lune est saturnienne, les Gémeaux, descendant de Capricorne et ascendant Scorpion, sont susceptibles d'avoir de la chance au jeu. Ah, v'là eune bonne nouvelle. Voyons vir chés niméros. El 6, j' el jue, el 6, ch'est l'anniversaire de m' fille. Cha qu'minche bin. Et el 12, ah, cha, ch'est l'anniversaire de min garchon. 2 sur 2, cha m'est jamais arrivé. Et el 19, ch'est l'date de m' rencontre avec m'n homme, et aussi de nou mariache. Ch' pauv' fiu, il est mort jeune. In avot chusi chés niméros insanne. Trois niméros, trois niméros, me v'là déjà remboursée. El 26, oua, oua, quate niméros, el 26, m'n âge à mi. J'ose pus raviser. Et 47, ch'est nin possibe. Et 47, l'année de naissance de m' bielle-mère. Pour eune fos qu'elle sert à quéque chose... Chinq niméros, chinq niméros, chinq niméros. Ouille, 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 ch'est nin possibe. Et si l' dernier, ch'étot le 48 ! Le 48, je l'ai. Ch'est l'année de naissance de m' maman à mi. Ah, ma 48, j't'ai au cœur, ma 48. Six niméros, me v'là donc millionnaire, naire, naire, millionnaire, naire, naire. Et si j' m'étos trompée ? Ej vas vérifier. D'où qu'elles sont mes lorgnettes ? Ah, j'ai Alors, le 6. Le 6. Ouais. Le 12. Et 12. Ouais. Et le 19. Et le 19. Ouais. Et le 26. Et le 26. Ouais. Le 47. Ouais. Le 48. Ouais. 48, 8, 8. 48, 8, 8. Mais combien qu'cha fait ed sous, ch't affaire-là ? Ch'est impossible. Tout cha, chinq millions d'euros. Chinq millions d'euros, oh, oh, chinq millions d'euros, oh, oh, chinq millions d'euros, oh, oh. Chinq millions d'euros, 5 228 000 euros et 12 chintimes. Allez, au diable l'avarice. Chés 12 chintimes, ej vas faire cadeau à l'État pour boucher le trou de l'Sécu. Et avec ch' restant, ej vas vif' ma vie. Ej vas ête eune belle madame. D'ù qu'ej vas les mette ? Min porte-monnaie, il est trop tiot. Bah, dins m' malle. Ej vas arroser cha. Qui ch'est qui est là ? Ch'est Fifine. Attinds, ej viens t'ouvrir. Oh. Ah. Le verre. Attinds, attinds, j'arrive. Ah, Fifine. Que t'es là foutu, là ? Bah, rien du tout. Ch'est pour donner à m' fille. Ah, ch'est pas ti, gagnant du loto ? Pourquoi ? I paraît qu'i s'rot dins eune ville, gagnant du loto. Ah bon ? Hein ? Oui, non, ch'étot dins l' quartier, maintenant ch'est dins note ville qu'i s'rot gagnant du loto. Ah bon ? Mi, j'ai pas joué. Arrête tes bernouilles, t'es un drogué de loto. Ah non, mais depuis min licenciement, j'ai pus les moyens. Alors, j' joue pus à rien. Ni au blackjack, ni au millionnaire, ni au tac au tac, ni au PMU, ni au loto. Pus rien. Ch'est vrai que t'as jamais gagné, t'es un sans-chance. Ah ouais, mais ch'est pas grave, hein. Du momint que j'ai m' famille et mes amis, j' sus contente. T'as ben raison. Rien n' vaut eune belle amitié pour partager ses peines et ses joies. Ne crois pas que j' vas partager mes sous avec elle. Qu'est-ce qui t'amène ? J' t'ai apporté l' bonne gazette. J' me sus gouré. J' t'ai donné l' gazette de l' semaine dernière. Ah ! Ch'est pas l' gazette d'aujourd'hui. Non, ch'est ch' que j' t'ai dit. Mon homme, i l'avot pris ch' matin pour faire s' tiercé, l' bonne gazette. Alors, j' t'ai donné chelle de l' semaine dernière, j' t'ai ramené l' bonne. Vendredi 19 mai 2023. Et là ? Ch'étot vendredi. Ch'étot l' semaine darron que j'avos gagné. Adieu, veaux, vaches, cochons. Et, à parler d'argint, vous savez, ben, i vaut mieux payer in liquide que par carte, hein. Parce que vous payez avec un billet de 10 euros qui sert à payer quelqu'un d'autre, puis encore un autre. Et pis ch' billet, i vaut toudis 10 euros. Quand vous payez par carte, ben, vos 10 euros, i n' valent pour ch' marchand que 9 euros 70. Pis ch' marchand, quand i va ailleurs, ben, chés 9 euros 70, i n' valent pus que 9 euros 40. Et pis, cha continue comme cha. Pis au bout d'eune trentaine de fos, ben, vot' billet de 10 euros, ben, i vaut pus qu'1 euro, hein. Eh ouais. Bon. Eh, in va retrouver Mimile et pis Francky. Eh, mais il est tard, hein. Et ch' Mimile, i revient avec eune bonne prone. Eh ouais. Aïe, aïe, aïe. Bon alors, j' m'in vas à mon Manu, ch' bistrot du coin, et pis j' reviens après. Aïe, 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 aïe. Ch'est qui qui fait tout ch' barouf-là, inch'ti ? Ouais, ch'est mi. T'es pas honteux de rintrer si tard ? Mais, t'es que deux, hein. Te vas réveiller tout ch' quartier. T'as cor oublié ch' clé ? Non. Elle est chouette. Eh, te viens m'ouvrir quand même. Bah, du coup, j' sus perdu. Eh, el clé, eh, j' l'ai, maman. Mais avoïe-me putôt ch' trau d' serrure. Oui, mais cha, j' vos pas. Tout ce quartier. Eh, hein ? De mémoire. I a cor perdu l' clé. Va cor falloir eune fos que j' décale. Attinds, j' vas t'in acheter eune. Eune quo ? Eune clé à brandoulle. Mais l' clé, j' l'ai, maman. Mais tout... Avoïe-me putôt ch' trau d' serrure. J' vas t'ouvrir, moi, l' porte. Ah, et... Et pis, perpète que ch'est parti. 12 heures pour vir un match qui dure eune heure et demie. Te m'avoueras que ch'est s' foute du monde. 12 heures, eune demi-journée. Monsieur i s'in va à midi et i revient à minuit. Avec eune prone. Au fait, mais ch'est pas possible, te y as été à reculons. Te cros pas qu'i a de l'excès ? Et comme t'es rageux, par-dessus l' marché, la coupe est pleine. T'es aussi un moche. Et pindant ch' temps-là, mi pauv' femme, j' dos m' délaminter à m' mason. Monsieur i fait des travaux, et mi j' dos m' faire un sang d'encre. 12 heures, cha dépasse les bornes. Matin, va aller ouvrer d'main. Aujourd'hui putôt. Mais enfin, qu'est-ce que t'as foutu ? Et ch' match i est fini d'pi 17 heures. J' l'ai intindu au poste. Et ti, te ramènes et' dégaine ed bon à rien à minuit avec eune prone à n' plus savoir tenir tout drot. Vingt Michel Débris et t'as perdu l' plan ? Non. J'attinds. Bah, j'attinds, plache-'n eune. Bah, j'ai été à ch' match, hein, et pis, comme on a gagné, j'ai été jouer à cartes à mon Manu. Et pis, comme j' vas t' dire, de l' mason à l'estaminet, i a 10 minutes. Mais de l'estaminet à l' mason, i faut eune bonne heure, hein. T'es pas honteux, propre à rien, buvatier, ivrogne, ed t'arranger de la sorte ? Eh, in dira rien, m'femme, eh, j'viens d'gagner 15 euros. Commint cha, soûlard, t'as gagné 15 euros ? À mon Manu, eh, comme in avot gagné, Manu, i vindot chés pintes 1 euro au lieu de 2 euros. J'in ai bu 15, t'as qu'à calculer. Ah, ch'est cha, vas-y, et te gêne pas. T'as bientôt fini d'dépenser tous ches sous, alors que te m'laisses sans rien à l'mason pour min ménage ? Déjà comme cha, te m'ramènes des quinzaines ed péqueux. À partir d'aujourd'hui, cha va cracher, ma bonne. J'd'ai assez, mi, d'ouvrer pour rien. Te vas casquer, garchon. Si cha peut t'faire plaisi. In attindant, quo qu't'as fait à dîner ? Ah, bah v'là, j't'attindos là. Ah, ch'est bin cha, t'm'attinds au dîner ? Non, pour cha, j'existe. Oui, oui, oui. J'cale dins l'horloge, hein. Te m'ravisses même pus. Oh. Eh, pour ch'qui est à vir, hein. I n'y a pus rien à découvrir, hein. Et pis, eh, j'vas vous l'dire, hein, mi, j'aime pas beaucoup chés journées du patrimoine. Ouais. J'vas mette in route min p'tit tarif. Un tarif ? Un tarif ed quo ? J'vas t'expliquer. À partir d'asteur à l'mason, si te veux un café, cha s'ra 1 euro. 1 euro pour min café au lait ? J'ai pas dit café au lait, j'ai dit café. Café au lait, ch'est 1 euro 50. Ah bah, eh, ch'café au lait, ch'est pus quer ? Bah sûr, verser ch'lait dins ch'café, cha n'se fait pas tout seu. Ah bah sûr, bah sûr. Et surtout, ch'est beaucoup pus d'ouvrache. Servir au lit, ch'est 50 centimes ed pus. Ah bah, cha m'imbêt'ra pas beaucoup parce que mi, ch'café au lait au lit, j'aime pas trop cha. Tiens, ch'est marrant, cha. In bot ch'café au lait au lit. Cha suffit, cha suffit, j'ai point fini. Faire un ménage à fond, ch'est 30 euros. Ah bah, ch'est quer, hein ? Et l'faire comme d'habitude, 5 euros. Et m'boutique, 20 euros. Acoute la suite. Ah ben parce qu'i a incore eune suite ? Arrête ed faire el mariole. Acoute bin. Préparer ch'arpas, 10 euros. El servir à tape, 3 euros. Et débarrasser l'tape, 5 euros. Ah bon ? Ch'est pus quer pour desservir que pour servir. Te d'mindes pourquoi ? À cause des p'tites... Chés miettes et l'arpliage ed serviettes ed tape que t'oublies toudis. Mais ch'est pas croyable, hein. T'es pas cha toudis. Comme ti, t'es pas cha, hein. J'fais eune bonne moyenne. Mais me dis pas que j'vas devoir incore payer, hein. Te cros p'tête que j'me roule mes pouces pindant que monsieur i joue à cartes. Tiens, lis. Oh. Et tout cha, et cha fait combien, tout cha, tout tin catéchisme ? 85 euros par jour. Moins 10 euros pour em' nourriture. Ah, t'inlèves quand même 10 euros pour t'nourriture. Bah sûr, j'sus eune femme honnête, mi. Mais te sais que te m'coûtes gramint pus que cha, hein ? I est pas question d'savoir ch'que j'coûte, i est question d'savoir ch'que j'inlève. Si te veux, te peux m'amener au restaurant. Et pis prinde eune femme ed ménage. Non, non, ch'est pas comme cha. Bah, ch'est normal, hein, qu'eune femme mariée, all' fuche payée, hein. T'es d'accord ? Absolumint. Bon, bah, viens, in va dîner. Ah. Et... Te sais que t'es belle, hein, m'tiote femme, hein. J'veux t'imbrasser. Non. À quel indrot de m'personne que te veux m'imbrasser ? Bah, eune baisse à bouquette. Et j'te deminde cha parce que ch'est point l'même tarif. Ah. Sur min front, ch'est 1 euro. Sur m'joue, ch'est 2 euros. Et sur m'bouque, ch'est 3 euros. Bon, attinds. Et j'vas chi m'in prinde... Ch'est dur, hein, de sortir tes sous, hein. Ah. Oh, t'as vu, j'viens d'm'monnaie, hein, y a pus grand cosse, hein. J'vas chi m'in payer pour 5 euros. Non, cha fait 6 euros. Eh, j'ai pas cor cminché. Et cha fait déjà 6 euros. Mais v'là 5 euros. I faut tourner. Vite, retourne au fond. Hein ? Te mettras cha sur min compte, hein. Ah là là. Et... Cha, ch'est gratuit. Ah bon ? Eh, te cros pas qu'in pourrot... Si te veux, ma chérie. Bah, à force, à force, j't'artrouve, hein. Ma choupoucha, m'tiote crotte. Ch'est 100 euros. 100 euros ? 100 euros pour faire boulou boulou ? Ah ouais, ch'est l' tarif syndical. Eh, te pourros m' faire un prix, à un viux client comme mi. Ch'est pour ti comme pour les autes. Commint cha, pour les autes ? Ah, bah, cha alors, pour les autes. Ah, bah non, hein. Toutes tes femmes en ont que. Eh, j' connos eune tiote brunette. Ch'est pas eune Marie Grognon, elle. Et pis, eh, elle me sert un apéritif, elle ne me demande rien, pis elle me sert un apéritif in pus. Et n'oublie pas tin Viagra et ch' trou de serrure. Allez, bon, tu peux garder ta liste, hein. Eh, t'as pas besoin de payer, hein. Alors, ch'est là qu'in vot que chés femmes, elles sont les pus fortes, hein, quand même. I n'd'a qui disent que chés femmes, elles voudront ête les égales de l'homme. Mais ch'est pas possible. Elles sont déjà supérieures à l'homme. J' vas vous dire. Après 25 ans de mariage, j'ai ravisé m' femme. Pis j'ai dit, m' tiote chérie, te sais, quand in étot jonne, in vivot dins un tiot appartemint, j'avos eune vieille carette, in dormot su un viux canapé, in ravisant eune tiote télé in noir et blanc. Mais ej dormos alors avec eune jonne fille ed 25 ans. Asteur, in a eune maison à 500 000 euros, eune carette à 50 000 euros, un grand lit, eune grande boîte à images in couleur. Mais ej dors avec eune vieille ed 50 ans. Et m' femme, elle m'a ravisé, pis elle m'a dit : « Ch'est pas grave, t'as qu'à trouver eune jonne ed 25 ans, et pis mi et m'n avocat, in s'arringera pour que te dormes dins un tchiot appartemint, dins un tchiot canapé, avec eune télé in noir et blanc. » Eh ben, m' femme, elle a vite, l' crise de l' cinquantaine, elle a été finie, tout d' suite, comme cha. Ah là là. Bon, in va artrouver Jules pis Marie-Lou, qui z'ont acaté un nouviau salon. Alors, in artrouve Jules et pis Marie-Lou. Et là, y a un truc qui est parti. Bon, ben, ch'est tout, hein. Allez, voilà. Au revoir, hein. Au revoir, in artrouve Jules et Marie-Lou, hein. Oh. Y a quéqu' cosse ed cangé ichi. Ben ouais, i faudrot ête aveugle pour l' voir. Cha crève les yux comme un coup d' pied au cul. Oh, el salon, ech nouviau salon. Ben ouais. Depuis 2 ans qu'in l'attindot, il est infin là. Il est biau, hein ? Ah ouais, ah, j' te cros. Oh. In fait asteur des belles imitations, hein. In dirait du cuir. Ch'in est, ch'in est. Ouais, mais n'approche pas trop, hein, parce qu'avec tes moustaches, te pourros griffer l' cuir. Ah bah. Ah bah. Ah bah, j'y crois, mémère. Oh. J' vas essayer, tiens. Attends, attends, attends. Tourne-te. Moute et' maronne. Qu'est-che qu'elle a m' maronne ? Hein ? Elle est pas sale, m' maronne. Non, c'est pour ça que tu pourras t'asseoir. Mais donne pour. Une seconde ? Ouais, parce qu'avec tes caillots pointus, t'auras vite fait d' déformer chés coussins. Oui. Ah ben. Ah, cha alors, cha n'est pas fait pour s'amuser, hein, sauf dins chés musées. Allez, viens, Pépette, viens, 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 pépère. Non, non, pas de quien dans le fauteuil. Ah bah, te vas pas m' dire que li aussi, i a ses caillots pointus, non, des fois ? Non, mais quand i fait jojo, i s' tourne, i s' ratourne, in dirait un qu'vau qui bat s'n avoine. Ouais, bon. Allez, Sally, viens sur m's écours. Ouais, mais Sally, t'as compris ? Tu n'en bouges pas, t'es sage. Pas de papattes sur le fauteuil, hein ? Ah là, alors je viens d'avoir des bandes, hein, moustique. Qui, min cot ? Mais il est ici à côté de moi qui fait ses ronds sur une cuisse. Eh, pas de ça, Lisette. Ah bon ? Li non plus ? Bah non. Quand c'était le salon en tissu, elle a fait ses griffes dessus, hein, elle va pas m'abîmer mon nouveau salon, hein. Ah bah, et d'ù ch'est qu'i va aller s' coucher, ch' tiot cot ? Bah, i ira à l' cave. À l' cave ? Te n'y pinses pas. Te sais pas que no mononque Batisse, i nous a apporté un gros gambon fumé, il est in train d' séquer à l' cave. Bah, i va s' régaler, ch' tiot cot. Ah bah, i ira dins l'salle de bain. Oui, dins l'salle de bain. Ah bah, ch'est sûr. Et au lieu d'sintir l'bon savon, l'iau d'toilette, cha puera l'brin d'cat. Sans compter que si in marche d'dins à pieds décaux, in risque d'dévaler jusqu'in bas des escaliers. Bah, in bac de litière pour cha, ch'est effrayant. Ch'est pas pour les quiens, hein. In a 4 ans, et pis, i a des animaux, des biêtes qui couchent à l'cour, et pis i n'in meurent pas pour autant. In est trop bon avec les biêtes. Ah ouais ? Et avec les gins ? Avec les gins ? Bé oui, quand tes amies Simone et Raymonde i vont v'nir, t'oseras leu dire, i faut pas s'assire dins ch'fauteuil. Ah, t'oseras leu dire ? Ah bah, je verserai l'café dins l'salle à minger, i s'ra bin obligé d'venir à l'table. Ah ouais ? Et t'as pas commandé des nouvelles cayères pour des feux ? Non. Parce que si ch'étot in cuir, i buvrot tout d'bout l'café. Te fous pas d'mi. Allez, lève-te. J'vas mette des couvertes. Des couvertes ? Bah, couvertes. Bah, pour protéger l'cuir des poussières. Oui. Bon, mi, j'vas aller à ch'guernier, querre les grandes toilettes d'plastique. Pourquoi ? Bé, pour protéger tes couvertes des poussières. Oui, encore. Bon, enfin, t'es meumeu, hein ? Mais ch'est ti qu'est meumeu, enfin, quo qu'i va avoir l'air ech salon avec des couvertes dessus. Ah, ch'étot pas la peine de l'acater, te l'auros laissé à ch'marchand, ed temps in temps, tiens, un peu pour s'in servir. Mais les couvertures, in s'in servira quand i viendra quelqu'un. In s'ra quand même fiers de l'moutrer, not' bieau salon. T'auros mieux fait de l'laisser à ch'marchand. T'auros été l'vir, ed temps in temps, à l'vitrine. T'auros dit à tes copines, véyez, ch'est m'salon que j'vas acater. Ch'est du cuir véritable. Bon, enfin, i a d'quo, non ? Bon, à ch't'heure, j'vas faire eune tiote sieste sur l'banquette. Sur l'banquette ? Non, non. Ah, pourquoi ? Quand j'sus couché, mais l'catchou n'bicte pus, i s'ra. Non, quand. Quand te dors. Ah, non, j'ai mes yux serrés. Eh ben, te ronfles, et pis te bafielles. Ouais, mais à l'plache de t'tiête, ça f'rot des taches sur le cuir, hein, pis l'salive, alle est acide. Alors, pour un quart d'heure de sieste, te vas t'allonger sur le lit. Ouais, bah, incore heureux qu'ch'est pas in cuir, tin lit, sinon, j'm'in cause. J'm'in cause dins les mains, jusqu'à ch'là, ch'est à salon. Dins l'véranda. Ouais, et quo qu'te vas faire ? Ah bah, ch'est déjà arringé. El banquette pour t'fille, et pis les deux fauteuils pour tin garchon. Non. Non ? Non. Te laisses tout dins l'véranda, j'mettrai in plache. Un fauteuil pour Moustique, un fauteuil pour Soli, pis l'banquette pour mi. Te vas faire ménage à part ? Mais ch'est ti qui l'a voulu, non ? Enfin, mi, l'famille, ch'est nous deux, ch'est chés afants, ch'est mes biêtes. Et j'n'veux pas vife ichi, défiler d'vant des meubes qu'in n'peut pas s'in servir. Ah ouais, j'oublios. Quoi ? El télévision, j'l'installe dins l'véranda. Mais j'la r'garde aussi, la télévision. Te n'peux pus. El télé est dins l'salon. L'salon, i est in cuir. In n'peut pas s'assire dessus. J'voudros pas qu't'attrapes des varices à toudis raviser l'télé debout. Ah, mais bien sûr que j'sus sérieux. Quoi, après, pour l'timps qu'i m'reste à vife, te cros que j'vas accepter des défenses de cheuchi, des défenses de chela, dins m'maison ? Mais ch'est dommache que ch'est si grand, ch'salon. Te pourros te l'mette aïusque j'pinse. Bon, allez, viens. Dins l'véranda. Allez, viens, Soli, viens, Moustique, venez, mes pépètes. Ouais. Quo, t'as des larmes dins tes yux. Bah ouais, j't'ai jamais vu si tant in colère. Te vas pas m'faire cha. Si fait, et que j'n'pourros pas m'assire dins ch'salon. Allez, t'pourros. Ah ouais ? Ouais, ouais. Mais j'mettrai un p'tit coussin su l'fauteuil, et pis eune couverture bien chaude su l'canapé. Pasque l'cuir, ch'est frod, t'auras frod à dos, hein. Alors, on dirait que t'es à côté de l'utile. Bon, mais ch'est biête. Ben, j'vos pas, à moins que j'prindrai un fauteuil in tissu dins l'véranda, et pis qu'in l'mettrot dins l'salon, i pourront s'coucher à deux d'sus, is ont l'habitude. Ah ouais. Ah, te sais, des femmes comme ti, i n'd'a pon deux. Mais, eh, attintion, je viens de faire un trou avec l'cigarette. Oh. Ch'est de Guy Ville, ch'est l'ancien maire ed Marly. Ah oui, Marly, près d'Valenciennes. Dis donc, i connot. Ouais. Non ? Eh. Bon, ch'est intre Valenciennes et pis Saultain. Ouais. Bon, et maintenant, j'ai besoin de cateux pis de cateuses. Alors, i paraît qu'i n'd'a tros qui veul'nt venir cater avec nous. Bon. Allez, i a Marie-Christine. Qui est-ce qui vient ? Oh, bah, i a Dominique, quand même. Oui, oui. Et pis Alain qui vient aussi. Ah bon. Ouais, i a la caméra. J'vas aller m'occuper de l'télé. Allez, tiens. Ah, bah ouais, hein. J'vas aller télé, là. Ça dépend. Est-ce qu'il y a le texte ? Oui, il y a le texte. Il y a le texte. Et musique. I a pas d'musique. Non, mais... Au rond du côté Fouquière, i in avot assez, après ses journées, d'aller travailler, d'un garde à sa terre. Pour s'in échapper, i s'dit, j'vas m'marier, cha a été vite fait, i étot pas vilain. Alle étot belote, un p'tit peu lolote, mais pour la popote, alle n'y connachot rien. Pis, mais j'in ai des tomates, des tomates, des tomates, et ch'pauv' garchon, i savot rien, qu'étot marqué par l'estreinte. Mais Riez pas, cha m'étonne, mineur. Dins ches pays-là, à réclamer des bras, faut dire que j' sais pas, boulot qu'il est tu, du matin au soir, comme un vrai bagnard, il est au-dessus du primat, il n'in pouvot plus. I portot des tomates, des tomates, des tomates. Et l' pauv' garchon, i savot bien qu'il est marqué par l' destin. Mais i s' disot pour s' faire eune raison, ch' n'sarot pus ête l' saison des melons. Il avot, ma foi, un biau filet d' voix, alors ch'est pour cha qu'i voulut l' cater. I a pris ses cachons sur s' accordéon, les micros-sillons, cha l' faisot rêver. I voyot déjà Paris, l'Olympia, Raplage, Champs-Sultan, Johnny Hallyday, mais l' jour qu'i cata, dins l' cinéma, alors i arriva ch' qui devot arriver. I pleuvot des tomates, des tomates, des tomates. Et l' pauv' garchon, i savot bien qu'il est marqué par l' destin. Mais i s' disot pour s' faire eune raison, ch' n'sarot pus ête l' saison des melons. Tous les jours, les femmes dins les corons, chacun le tour, s'invitent à l' maison. À peine que s' homme i a tourné l' coin des rues, qu'in mot Simone, un bot, eune goutte de jus. Depuis hier, alle in a raconté, mais cha va mieux in buvant sin café. Philomène, cause qu'alle prind dins sin nez, seule femme des rues qui va au cabaret. Viens